Luma buna nugia. Ida tiba barihini katei le lubei lidan dan le lubei lasuseredun ya lanügün fulasu ya uguñe. Gúndaatina hau sun gürigia ha yabaña, hau sun gürigia ha bisitabaniwa lídangiñe sun fulasu. Máximamente hau ha dísebaña lun líchugúniwa una bienvenida, un cordial saludo para ellos. Entonces luagu le lubei lanügün fulasu ya uguñe, gúndaatina lau me sun wóuweiti uguñe, anhein chülüa, bueno, luma Bungiu lachülüba. Bueno, pero lachülüba, gúndaatina lau sun le lubei lanügün fulasu ya uguñe. Ay, bueno, thank you, thank you. Waña tuma Pati, Kokalituna, Kokalitu yarafati lun Sangaraya, añein tuma ta. Sí, Dunguli. Dunguli, aban murusun katei, aban ubóu. Wayanuha tuma, ladüga aban hiñaru, aban Garifuna albina. Ma ligía lídanbei le tikolo gürigia to wadan wagía, gíbeti watia katei wagana, wagía gíbeti, wüi le houn, kei luéigiñe lóubadina Pinto, luéigiñe lóubadina Río Tinto, katei wüi le. Entonces, ibidiñeti buiti, ibidiñeti buiti, ya luéigiñe lóubadina Sangaraya labu Kokalitu, gíbeti gürigia. Gíbeti, gíbeti. Gíbeti, entonces, yuditi lun wasubudiragüdüni le houn gürigia, lidan le hati Garifuna, 12 lidan gádürü hati, ladüga abahinga Sangaraya, mañali, ya mañali, ladügüba giñe aban Limun, luagu lan lun wagía le, le hati Garifuna. Entonces, hínsiñeti bun, katei tíma lan leigi Garifuna hínsiñebei bun, kadügadi bugialu. Bien. Lidan sun leigi Garifuna, gúndaatina lau. Anihein gíbeti leigi Garifuna. Leigi Garifuna, hudutu, ereba, katei buga, esta, dani, peteta, bueno, sun to leigi Garifuna, sun to leigi Garifuna, bueno, gúndaatiwa tau hau wamutu giñe, wagía Garinagu. Sun to ñein bou, gadügünatu. Dani, punti, gadamalu, punti, kasunto, ereba, todo. Liau ti bichi. Átiñanu bisani, Pati? Anu, nungu taba be. Mato ti daba bus. Oh, ok, ok. Na no iti aban yagüta maybe. Pero sun biahi, ati biahi? Biama giñe. Oh, biama giñe, ok. Ati irumu bau? 43. Ok. Ayi. Lidan dan sun le adügübei entrevista le badügübei. Katei badügübei Kokalitu, ka hama badügübei lau bibagari, ka un dedicar ba? Dedicártina lun sun katei, porque nuguya guele, nuguya presidentabei tani Club La Unión de Cocalito, presidenta de AMM de Sangrelaya, bueno, ligía meme, de todo, soy catequista, bueno, a nombre de la parroquia, a nombre de todos los agentes pastorales. Usted es una mujer muy activa, una mujer siempre metida en el activismo de la comunidad por pro del mejoramiento de la comunidad. Sí. ¿Y cómo ves esta, a que se le va a dar a este puente, que ya igual inauguración tuvo de la Iglesia Católica de Sangrelaya? Sobre la bendición de la pasada. Esta es la inauguración. La inauguración gubernamental. Sí. Entonces, ¿cómo tú ves esto? ¿Viene a fortalecer nuestra comunidad? ¿Viene a mejorar nuestra vida? ¿O cómo tú lo ves? De la vez y mi amor, que luego me dio una brisa. Bueno, lidan sun katei, porque añahate wafádirigu, hagía ejecutarbei tugu puente to, porque ubóuagu hamuga, wagía hamuga lílana ubóu, Faluma ubóu, Faluma luma Sangaraya, lun sun comunidad. Wagía luagu wama wani parte sun comunidad, mawéibudun hamuga to, pero por medio de nuestros sacerdotes, aquí está nuestro puente. Me gusta todo. Thank you. Ya, ligía, ligía giñe lumoun lan óundarani, gayarati lan wéibuduni umalé, ya lan baginenta wani. Aún todavía, kawagili. Ya, kawagili, kawagili. Mosu, mosu webi lidan aban. Sí, mosu wíchiga lidan wani parte. Ligía, ligía. Entonces, lau bati le wagumucha buma, Pati, lau aban wayanuha murusun, thank you waña bun. Wasa, tuéigiñe tigibu libu, tuéigiñe dise tumalali, íbabei, ya lama hasubudirunibu y subudi wamu wadia ka añein lan albino wadan wagía Garifuna, gibe hama buga ya Sangaraya. Binahein gibe giñe le basubudirun, gibe hama. Entonces, pero suti biahi wiki. Ya, solo que tuguya albina, entonces. Pero hilati, hilati nóuba dan ligía, biama hilati, mañati, sí. Oh, ya. Mado no lete oya. Albino giñe. Sí, igual a mí. Oh, ok, ok, sí, ok. So ítara liña katei, thank you waña bun giñe. Lidan ida, lidan sun katei. Bueno. Sí, mucho gusto. Ay, ok. Sí, hombre, ahí está. Salió ahí.